Supang ngok gupula dung Kombong Dolung sok Ali Ai Liglen Mirong Okum Tayaso. Supang ngoluk ke gupul dung Irap Jyoti Kaman bu, aro bukkolong ngolu agom asi ko taiye sim ke yuma so kapa kapa soli rusi san no lukutok. Ilo, molo pakpe, ngoluk ke ide Kombong Dolung se, Tani Takar Jubok Honggo, ojon logot, dudinia karjosucire ngoluk ke ide Ali Ai Ligang ko pati dung. Molo ngoluk ke অৰণ্য মানৱ পদ্মশ্ৰী যাদৱ পায়েং ডাঙৰীয়া আহিছিলে। তেখেতৰ পৰা বহুত কথা শিকিছোঁ ngolu. Molo. Aru sim ngoluk ke ide night function ke sindung amdak. Aru somuke ngo koisu aru. Ngoluk Luitmuk আঞ্চলিক TMPK hoi mane ngolu sringkholaboddo babe. Ngoluk ide কাৰ্যসূচীখন মানে yuma sot যাতে ngoluk ke tungge dogela মানে বিশৃংখল হ'ব নালাগে। যেনেকে ngoluk ke বোলে বৰতামুলি be এটা ঘটনা হৈ গৈছিলে। এই MP Roystar নাম কওঁতে যিটো ঘটনা ঘটিছে, সেইটোক লৈ ngolu কিবা কৰি সংগঠিত ৰাখি ngolu Luitmuk আঞ্চলিক হৈ মানে শৃংখলাটো চলাই নিম। Amna ngolu মানে ৰাইজে লুপাল। Orok ke nolu apung bukkolok Irap Kaman kolok ke agom dem nolu tattak, orok ke ngo silo noluk video, ngo tu Gopur MP Roystar ko okombok gegela poribek nolu tu nolu lengkan eta. Jate sim ke yuma so, enekwa poribek nohoi, otorko kori dise, ngoluk ke mangga sunam se Kombong Dolung sok Irap Jyoti Kaman be, orok ke apung sem kala apung like comment ko bilang, orok logote ngo se Mirong Okum Tayaso poribek ajak apung lengkan pe, apung kadel duto. Asa ngoluk ke ek aji nam ekdom sompako ke gela dung, orok ke kangge doka, moja ope, orok ke se Muram Tayaso ke, ngoluk ke Muram Tayaso asar dela. Se ek aji ne ngolu bata le tu, orok ke sampe ja jogar ngolu mil le tu. Ida, mula hukum sang mila oni ne de. Sa ngoluk ke miduma gedung, ngoluk Gopur omusto sok ZPC re, orok ke sa Kombong Dolung sok Mirong Okum Tayat gegela bulu, aji ne apong ap turu ngoluk otu misil loko sa traditional ebong, orok ke sa katil lutok sa video sa ngoluk ke ZPC re pa gepul lung sa jaga sope, orok ke logolo, bukti madung, orok ke ngoluk samupa bulum apung am samupa ya, luye pamna bukkolo pe ngolu asina sagam seglek dung. Ten sok sim last din. Orok ke noluk ke Dolung sok ke gayok ejon ko gaya pam tak orok ami ne ok kom tan. Junmoni Payang amta ngolu Dolung nge, amta kom sin bi Guwahati dura kona de. Ekane bi malabong ke bulung ku Dolung ara sopa, ngolu sim ngolu Liglen so, Dolung Liglen so bi, oi ko mojum molabla mobi amna ngolu, bi ngolu Liglen matak. Aida, orok ke, bukkolok ke ngolu agom dem talla supa ngolu agom asi ko, ajari ko ngolu tai sula silong longorong ngo video ngo mota gai bong, MP Roystar bi, sampe night function no gegela sikang amna ngolu kobor ko parung, jate se Kombong Dolung sepak Ali Ai Liglen to idung. Aro Junmoni Payang bi gayok gaya, orok ke ngo se video la se mo lurung, jate ngoluk ke jiman kini ngoluk ke night culture ase, olop hunkale ngol koratu bisarisu, ngoluk Gopur omo sisa, jiman kini ngoluk ke night function ami dei, night function kini do, omoi kini do, ledu do uam. Tani aglu sama, tani apa aglu sala, kintu ajau ko sangkora ba 9ta kini do, ba 11ta bozar loike ngoluk program clear hek ba lagi ragam da ngok, se Facebook page sokke apung am ngoluk Gopur amam ngok kumpalek dung.